Onorab Henrie. Mersi Mr Speaker. Bonzour tou dimoun. Mr Speaker, depi bomaten dan sa Lasanble i annan plizyer bann lekspresyon ki'n ganny servi an relasyon avek bullying ki fer per. Almost bullying in itself. Serten sa bann lekspresyon, bullying pe pran en lanpler nasyonal, pe vin tre serye, pertinan, sot limit, en konsern pour tou dimoun, ariv lo en lanpler alarman e menm an Angle escalate. Eski i vre tou sa ki nou pe dir? Eski i vre ki tou sa ki bann MNA depi bomaten in dir i vre? Eski akoz Lasanble Nasyonal ki pe pronons li lo sa sityasyon i fer li vreman en kriz nasyonal ouswa en persepsyon? Mon pe dir sa akoz mon pe demann mon lekor en senp kestyon: ki mannyer nou kalifye nou deklarasyon lo en baz statistik, lo en baz survey, lo en baz resers, rezilta, lo sa ki nou'n dir depi bomaten? Ki mannyer nou'n kalifye sa bann deklarasyon? Mwan, mon en paran. Mon annan zis en zanfan, i en adilt. Savedir ozordi mon pa dan setup ni lakres, ni primer, ni segonder. Alor i fer ki vre mon pa laba. Selman mon pa sourd, mon pa aveg. Mon en community leader. Avan nou'n vin la, mon'n koz avek serten ansennyan lekol La Rosière, La Rivière Anglaise, Au Cap, Belonie. E zot in dir mwan, wi, i annan. I annan bullying. Prezan, mon'n pas de nwit mwan. Mon dir, be ok, mon bezwen konnen to what extent sa problenm i ete. Mon'n sey reserse. Napa en statistik dan Sesel ki dir nou bullying, to what extent this problem is. Napa. Me annou al online la ozordi, sa ki annan telefonn, whatever, la i kapab Google konmela, Lostrali, Kanada, Letazini, statistik. Tou sa bann pei, on average, pe dir ou enn dan sak kat zanfan i ganny bully. I annan pei, enkli Lostrali e Langleter, zot annan website dedicated to bullying. Savedir zot kapab met zot ledwa lo sa problenm, dir ou wi, i annan, lala lefe, bann dokimantasyon, bann ki zot in fer, bann konversasyon avek bann bann viktim, bann perpetrators, e zansla i annan laprev vre bullying pe arive. Me nou, nou napa. Sorry pour mon dir zot, nou pe tat-tate dan fernwanr. Me selman, i la. E mwan, mon krwar pourdir it's a missed opportunity pour sa Lasanble. Sa Mosyon, mon pa pe propoz okenn amannman mwan, Mr Speaker. Me selman mon santi pourdir i pa ase larz, akoz the real problem ki nou annan dan nou lekol ozordi, se bann konportman antisosyal. Ou vwar, zot pe koz bokou lo sa lensidan Praslin. Pa ti bullying sa. Sa ti en lager, ki en lot kalite konpare avek bullying dan lekol. Parski bullying, son definisyon, i en sel kalite, konman ou dir sa? I en aksyon ki ou fer vizavi en endividi repetivman, over time. Ou ti ka annan non baro ki depi dan premye ziska, i annan bann manrmay dan nou letan nou ti donn en non, ziska konmela nou war zot, nou ankor kriy zot. Over time, sa in, be probableman Praslin ti zis en lager. Or mon pa konnen mwan, zot in dir sub judice, nou pa pral tro ladan. I posib ki aksyon bullying in fer sa arive. Mon pa konnen mwan. Selman, ozordi, sa ki nou pe bezwen fer. E Mr Speaker, sa ki mwan mon propoze bann lotorite konsernen i fer, nou bezwen regard problenm antisosyal, enkli bullying dan nou lekol, ki degre serye i serye. E anfet, mon pa konnen konbyen zot ki'n, premye fwa mwan mon lir sa. Code of Conduct for Secondary Schools, sinyen par ansyen Minis Ledikasyon, Bernard Shamlaye, en dokiman prodwi an 2006. This is a fantastic document. Fantastic, e felisitasyon tou bann dimoun ki'n travay pour met sa dokiman koumsa, e ki ozordi, ziska ozordi ler nou pe koze, pe esey zot mye pour asire ki sa dokiman I vin en dokiman vivan. Avan ki nou fer nou Konstitisyon ki pour manrmay i pas par lao zot latet, parski lamazorite dimoun ki pa vote, zot pa tro asosye zot ek Konstitisyon, me sa i en dokiman ki bann zanfan i merit konnen, i zot Labib, i koz lo zot drwa, i koz lo zot responsabilite. Lo paz 24, i koz lo responsabilite paran, i annan 15 pwen. Teachers, lo paz 20, i annan 13 pwen. Mwan, ler mon ti lekol, ti napa en dokiman koumsa ki ti kapab ed mwan pour mon vin en bon sitwayen. Mon ti senpleman realiz sirkonstans mon lavi sa letan, nou ti mizer, pe grandi almost dan bwa Cascade. Mon pa ti anvi kontinyen viv mon lavi dan sa sitiasyon. Donk, mon ti ekout konsey mon paran, pa akoz ou mizer, pa akoz ou nwanr, ki ou bezwen annan move konportman, ou bezwen pa aprann lekol. Donk, nou ti fer lebyen pour nou vin pli bon dimoun ki nou ti ete yer. E se sa ozordi, letan mwan, mon zwenn tou zanfan ki mon zwenn ler mon al kanpanny, zot pa vin envizib pour mwan. Mon pran en letan, en minit apre ki mon'n koz ek zot paran, pour koz ek zot, pour demann zot ki klas zot ladan, pour dir ek zot aprann lekol, parski i enportan, bann dimoun parey mwan e zot paran, nou pe vyeyir, e nou bezwen zot pour ranplas nou, pour fer bann keksoz ki nou ozordi nou pe fer. Sa pei i apartyen a nou tou, e demen se zot ki pou pran responsabilite ki ozordi nou, nou ladan. Alor, mon krwar sa ki nou koman en Lasanble nou merit pe fer, se ankouraze ki sa dokiman ki la, i vin en dokiman vivan. E sa, anfet, i en starting point ki, par egzanp, Minister, e mon dakor avek de Onorab ki'n koze avan mwan, Onorab William e Onorab Hoareau, ki'n admet pour dir i vre i mank en pe led, akoz travay ki teachers ozordi pe fer i deborde. Me selman, par egzanp, zot ti kapab conduct en survey lo sak lekol, ki apre li Minister, sa bann lenformasyon i desann kot li, i compile sa, ki vin en dokiman ofisyel lo son website. Anfet, mon'n al lo website Minister Ledikasyon, mon pa'n war nanryen bann lenformasyon ki kapab ede. So, fer en survey, par egzanp, pour ou tous tou sa bann pwen ki Code of Conduct i koz lo la. Par egzanp, attendance dan bann lekol, ki mannyer i ete? Ponktyalite, bann kestyon liniform, ou vwar i koz menm lo mannyer zot koup zot seve. Zafer telefonn mobil, eski i en problenm dan lekol? Ou vwar i koz lo lager, bullying i en eleman, harassment i en lot eleman, vandalizm, e tousala nou ti kapab ganny bann statistik lo la, e ki apre nou kapab vreman dir, be, nou annan en gro problenm. Par egzanp, parey nou pe dir la bomaten, nou ti kapab dir, pour dir wi, lala laprev nou annan en gro problenm. E sa problenm, parey mon pe dir, pa zis bullying, sa i antisosyal. Sigaret, lekel ki'n mansyonnen avan pour dir manrmay pe fimen anba Orion Mall? I koze lo la ladan. Lalkol, anmenn zouti dan lekol. Ou vwar, so, i en mank loportinite ki nou'n konsantre lo bullying, nou pa'n koz lo bann eleman antisosyal, parski la ou'n fini bwar apre, ou al bully en dimoun, ou al lager ek en dimoun, tousala i annan en lyen. E sa dokiman, fodre ki bann zanfan i ganny akse avek, e ki paran i ganny akse avek. Mon ankouraz zot la, tou bann dimoun ki pe ekoute, annou sey fer mannyer ganny en dokiman, en kopi sa dokiman. E, Mr Speaker, savedir bann sizesyon ki mwan mon anvi fer koman en endividi, se ki, dabor, nou, bann manm ki la anndan, partikilyerman bann ki'n ganny elekte, annou fer li en langazman ki dezormen nou community leader, nou partisip dan lavi lekol. E la ozordi mon pe ofer mon servis dan en lekol dan Mont Buxton, La Rosière, ki lamazorite bann zanfan i al laba, lekol primer. Savedir mon pou angaze pour ed lekol. E mon swete ki mon lanvi pour partisipe i ava ganny welcome, parski in deza ariv mwan en move lensidan letan mon zanfan ti lekol Belonie, mon ti ganny elekte PTA chairperson, ansanm avek ansyen koleg SNP sa letan, David Pierre, osi ti ganny elekte lo komite, e ansyen MNA Mont Buxton, Gerard Julie, ti ganny elekte, me Minister Ledikasyon sa letan, ki Minis ti Bernard Shamlaye, ki'n siny sa dokiman, ti refiz sa komite, ti dir nou pa pe aksepte, refer eleksyon. Akoz ti annan mwan koman MNA lopozisyon, koman chairman. So, la mon pe ofer mon led ankor, e mon espere ki i pa ganny refize. Prezan sa kestyon, sa survey ki enportan pour nou fer. E fodre ki nou koman en pei, akoz 2 zour ki nou'n pase dan sa Lasanble la, mon'n demann bann Minis bann kestyon lo ki mannyer zot pe pran bann desizyon ki zot kapab baze lo en soz syantifik, zot pa'n kapab reponn. Par egzanp, lentrodiksyon 13enm mwan, whether i ankouraz prodiktivite, zot pa'n kapab reponn. Drog yer, zot pa'n kapab reponn. Savedir i mank nou bann lenformasyon konkret. E savedir nou konman en pei, nou pe koz knowledge base. Nou bezwen konmans dir nou pe pran desizyon akoz lala nou annan bann figures ki pous nou dan sa direksyon, e akoz nou bezwen depans tan taxpayers' rupees, akoz figures i montre nou. E i annan bann lorganizasyon, Mr Speaker, dan pei ozordi ki pe fer sa. DAC i fer bann survey fantastik. Zot in fer enn lo konsonmasyon drog ek lalkol parmi bann zenn. Zot ti tous partikilyerman Praslin, La Digue, e bann statistik i efrey nou. SNYC in fek fer enn lo ki mannyer zenn i konsonm medya dan Sesel, bann rezilta fantastik ki pe ede pour nou kapab dan medya sanz fason ki nou fer bann progranm e oryant li ver bann zenn. Alor, eski pa'n ler pour fer en survey lo behaviour antisosyal, pour nou konn attendance, pour nou konn ponktyalite, tou sa bann keksoz? E alor, parey mon pe dir, ki letan zot pe vin anmenn en bidze devan nou konman en Lasanble Nasyonal, zot ava kapab zistifye akoz ki Minister Ledikasyon i bezwen enn parmi sa de ki kontinyen ganny pli gran bidze. Sa i premye propozisyon, savedir en survey konpreansiv. Lot propozisyon ki mon pe fer, se ki nou bezwen alor annan, konman dir, en National Stakeholders Committee ki ava adres sa bann zafer. E par egzanp, SNYC i merit ganny enplike lo la, Teachers Council, fek formen pa tro lontan, School Council, ki ziska prezan i ankor konfiz mwan son rol avek Parents Teachers Association. Mwan, mon pa krwar dan School Council, mon pa konnen akoz zot egziste, me zot egziste, alor met zot lo la. Legliz, NRA, la mon'n tann nonm en NGO ki mon pa ti konnen ziska ozordi, Step Up, NCC i merit ganny enplike. So sa bann dimoun i ava kapab ed nou dan en direksyon. Me selman annou get en pe byen lekel bann dimoun ki nou met lo la pour fer sir poudir zot annan sa koneksyon. Akoz i annan bann board enn ler, ouswa bann komite, par egzanp, letan mon get sa Social Renaissance Committee, ou vwar poudir zot bann dimoun laba anler, me zot pa konnen ki pe pase isi anba. Bann dimoun, par egzanp, ki pa zanmen pran bis dan zot lavi, ousinon zanmen ou war zot bazar. Alor konman zot kapab konnen ki mannyer dimoun laba anba vreman pe resanti? So nou bezwen fer sir lekel bann dimoun ki nou met lo la. So sa i dezyenm mon propozisyon, Mr Speaker. E alor, pour mwan konklir, mon fer sir poudir mon pe koz within mon time limit. Mon ti ava dir poudir annou retourn ankor lo sa dokiman. I en dokiman ki la, i en stepping stone. E annou build lo la, nou tou, paran, teachers e bann etidyan. Annou sey met sa dokiman an valer e i pou eparny nou en kantite problenm e letan ki nou'n pase ozordi pour diskit sa size. Lekel ki'n dir nou lot zour se letan nou gate lenflasyon? E mon ava dir ek bann zanfan, petet zot dan lekol, me kekfwa i ava repete. Mon lapel ozordi pour bann zanfan, pran letan pour viv, pran letan pour grandi. Zot rol ozordi, zot pe al dan lekol. Tou dimoun ki pey tax, ledikasyon pa pour nanryen. Tou dimoun ki pey tax pe depanse lo zot. Pour fer kwa? Senpleman aprann. Pour ki zot annan en rol konman Seselwa demen ler zot vin adilt. Alor, aret taye pour zot grandi, e an tayan, zot pe fer tou sa bann problenm ki pe koz nou adilt ozordi. Zot vwar mon labarb pe blan, pa ti merit, akoz bann problenm ki zot osi pe kontribye pour fer. Alor, annou pran letan, zwir zot lanfans, aret abiz kanmarad, e Sesel i bezwen bann bon sitwayen, e nou pare pour nou tyonbo zot lanmen, pour pa kit zot deryer, e pour donn zot tou swen neseser ki zot bezwen. Mersi.